بالکل، ہرا وڑ اٹ نم خنرے کہ بلوچستان نا ایلو علاقہ غاتیٹ پھر و جمر مننگ ءِ تو سوراب علاقہ ٹی بھاز تیزی اٹ جمر و پھراک جاری و ساری و۔ گڑاس ہندنو ڈیم ءِ ہرا بھاز کرینو، لیکن ای اینو سلوک اٹ دا ڈیم اس اف کنا ہرا پج اٹ نم خننگ ٹی ارے تے۔ دا کرے تحصیل گدر نا مین بازار، گدر بازار ہرا پاننگ ءِ کہ داڑے کرے 1000 آن قریب کرے دکان اریر، لیکن او داڑے کرے ہرا دیکو دا کرے ڈیم ئنا شکل اختیار کرینو، نئے داڑے کہ نکاسی آب ئنا کرے وڑ ڈول ئس ارے، نئے کرے دا دیر ئے کشنگ کن پین وڑ کرینو، داڑان کرے کیچڑ و داڑان کرے بیماری وڑ وڑ ئنا کرے پھیلائنگک اور مخلوق بھاز اذیت نا شکارو۔ ببو نن داڑان کرے ہرا تاجر برادری اور ایلو مخلوق آن ہرفنہ کہ اوتے اخس پین مشکلات مننگ ٹی دیر ئنا زیہا۔ پریشانی ارے ننے سر، دا دیر تقریباً ارا توی تہ دیر ہمیک پھر چلنگے، پورا مس فٹ دیر اریٹ تہ۔ نئے کس داکا دانگ مننگ کیک، نئے اینگ، دا دیک ہنداڑے جمع انگوکو، اوکان علاوہ دا ہراکہ کمبہ ءِ، داڑے ہمیشہ کرنٹ خلیک مخلوق آتے۔ انتظامیہ آن اپیل ءِ کہ دا دیر ئے کسر ئس کہ کشے۔ تینٹ کشانن پین کس کوشش کتنے، نئے سرکار کرینے نئے۔ بایدے ننا ایم پی اے آن گزارش ءِ کہ دا دیر ئے ننا کشے، داڑے ننکہ مش بھی بٹے مون ٹی، دا دیک پیش تمر، دا دیتان گندگی پھیلائنگ ٹی ءِ۔ اوکان۔ تو نم دا صورتحال ءِ خنرے، دا گدر نا ہرا بازار نا کل آن مست دادے نن گدر ءِ ہندا سمجھنہ کہ گدر اسہ لاوارثو ایریا سے۔ چند ننے انتٹ خوش تخانو، کس ننا سائیڈ آ توجہ تفک۔ داڑے دکان تا مون ءِ ہر، داڑے تاجر برادری اخس ننا ارے۔ دا میڈیکل آکو فیمیل آک ہم بریرہ، ارا مس چکر داڑے گاڈیک انت مسنو، فیمیل آک تمانو۔ اوکا علاوہ دا سائیڈ آ مچا گڈز آکو، ہنداخس انتظامیہ ءِ انت کپک کہ برے داڑے دافتے وزٹ اس کے، بس پیری کیرہ، دانگ اینگ، لیکن بازار نا طرفا کس توجہ تننگ ٹی افک۔ تو لہٰذا ننا انتظامیہ آن گزارش ءِ کہ ننا بازار نا ہرا صورتحال ءِ موجودہ، مہربانی کیر، نن دو تفنہ ای آتا کہ خدارا ننا علاقہ نا زیہا رحم کیر۔ ارن داڑے تقریباً مسہ فٹ دیر سلوک ءِ، داڑے مشکل ان نن تینا ہننگ کے، بننگ کے، کاروبار آتے کے، روزگار تے کے پریشان ان، امر دڑنگین، امر کان، داڑے پورا مسہ فٹ ئنا دیر ئس ارے، اسل پاسنگانن۔ بالکل نم خنارے ہرا وڑ کرے تاجر برادری یا کہ ایلو مخلوق ئسر او ہندا پاریرہ کہ دا دیر ئنا وجہ آن وڑ وڑ ئنا کرے بیماری علاقہ ئٹ پھیلائنگک اور ننا کرے ہرا کاروبار ءِ او کافی ڈسٹرب ءِ۔ حکومت بلوچستان اور ایم پی آن او ہندا خواست کریر پاریر کہ دادے کرے او ڈمپنگ کے، دانا دیر ئنا کرے کشنگ نا کرے ہرا سہولت آکو اوتے بازار انتظامیہ ایتے تاکہ کرے نن جوان وڑ ئٹ تینا کاروبار ءِ برجا تخن۔ کیمرہ مین محمد نعیم ریکی تون اوار سراج ریکی، وش نیوز، ضلع سوراب۔